पड़ेला हो, दोपहर का 12 बज गया है, कई काम काज करोगा कि बस जिंदगी भर पलेथन बनी रहोगा? दादा, बाबूजी की बात तो सही है यार, इना लॉकडाउन में है नी, सब अपना बी बी खराब हुई गी, चड्डी बनियान ना फाटी गी, बी बी नवी लानी, चला कई यार इंदौर। एक काम करा, बाबूजी से पूछ ला, और आज चला इंदौर। हाँ। हम इंदौर जा रहे हैं, सामान लेने। जावा। छोरा ना, इंदौर तो जई रिया, पर म्हारी बात सुनो। यो तो बड़ो मकान, इतनी जमीन, मने असज भेरी नी कर ली है। म्हारा बाबूजी ने म्हके एक बात बताई थी बचपन में कि एक काम में चार काम करनू। तो जातो थो, तो साठ बिछई देतो थो, निराव काटी नाकी देतो थो, शाक सब्जी तोड़ लातो थो, दवा उड़ी आतो थो। बेटा ना, एक बात बताऊं, तम भी असोच करो जो, जीवन में तरक्की करनी है तो असोच करो जो, ठीक है? जाओ इंदौर तम। बाबूजी, अरे इंदौर। अरे एक दर्जन केला लेजो म्हार सारू इंदौर से। हओ बाबूजी। जय राम। दादा, यहाँ तो सब इनी बेरा ना का लाली लिपस्टिक पड़े हैं यार। अरे छोट्या, देख यार, अपना लाइलॉन का बोर्ड दिखा कई? देख यार, इना दा से पूछना पड़ेगो। देख, देख, देख। छोट्या, आज तो मजो आई गयो रे। वाह यार दादा, बाकी सगळो सामान ले आया है। अब बस अपना है नी बाबूजी का केला लेना बाकी है, वी लेना। कई बात है यार दादा, तू बड़ो सोच में पड़ी गयो यार, आखिर बात कई है? छोट्या, थाके एक बात समझ में आई? बाबूजी ने आज अपने कई क्यो थो? हाँ दादा। कि एक काम में चार काम। तो म्हारे एक बात समझ में नी आई री छोट्या, कि बाबूजी ने मंगाया अपना कन केला, और म्हाका असो डर है कि बाबूजी केला खाएगा अने बीमार होएगा। हाँ यार दादा, बात तो थारी सही है यार। अने बाबूजी बीमार होएगा तो डॉक्टर चाहोगा यार छोट्या। फिर कई करनू चाहिए अपन? या तो दादा एक काम करा फिर। हाँ। अब आया है नी, तो फिर डॉक्टर भी लीज चला। छोट्या, म्हाका असो डर है कि डॉक्टर से बाबूजी अपना संभलागा ही नी। हाँ यार दादा, बात तो थारी या भी सही है, तो डॉक्टर से अगर नी संभल्या, तो फिर कई करनू चाहिए अपना? तो चार जणा रोने वाले भी ली चला, रोने वाले भी तो चाहोगी चार जणी। एक काम करा, उनका भी ली चला, इंदौर आया है तो। हाँ दादा, अब किदा चार जणा रोने वाली किदा, और फिर एक काम करा, अब फिर बाबूजी के ले जाना वास्ते मसाणा तक बैंड बाजा भी चाहोगा। हाँ यार, बैंड बाजा भी चाहोगा, तो एक काम करा, इंदौर आया तो बैंड बाजा भी लीज चला आज। बैंड बाजा वाला का भी किदा। लेकिन छोट्या, फिर बैंड बाजा को काम खत्म कियो के बाद दशा का लिए नावी भी चाहो, अब इंदौर आया है। तो नावी का भी कीज चला। अपना बाबूजी ने सिखायो, अपना एक काम में चार काम। तो अच्छा यार, ले लो यार बाबूजी आपका। भैया, एक दर्जन कर दो हमारा बाबूजी सारू। एक दर्जन। तेरा बढ़ रहा है, घट रहा है, बढ़ रहा है, घट रहा है। खाता क्या है बे तू? राम राम डॉक्टर साहब। राम राम। डॉक्टर साहब, बात कुछ ऐसी थी कि हमारा बाबूजी एक घंटा में बीमार होने वाला है, तो तमारा इना पता पर पहुंचनो। यो लो, यो कागज। नमस्ते भैया, किससे काम था आपको? बहन जी, बात कोई ऐसी थी कि हमारा बाबूजी को कोई भरोसो नी है अब। तो तम अपनी पूरी टीम के लीन इना पता पर पहुंचियो बस। राम राम, राम राम साहब। मार साहब, कुछ बात ऐसी थी कि हमारा बाबूजी को अब कई भरोसो नी रियो है, तो तम अपनी पूरी बैंड टीम लीन पहुंचो अपना घर आड़ी। हाँ यार, आओ तुम भी। राम राम सेन साहब, राम राम, राम राम। राम राम, आओ, राम राम, आओ। सेन साहब, इना पता पर गंजी बनाना का पहुंचो। दादा, बाबूजी तो सुता है यार। हाँ यार छोटे, बाबूजी तो सुता है, एक काम कर, ये केला मां धर दे, बाबूजी उठेगा तो फिर दांगा, खाई लेगा वी। फिर कहाँ है पेशेंट, कहाँ है? कौन है पेशेंट? पेशेंट तो इज गया अभी, अभी तो बाबूजी उठा नी। चल, एक काम करो, बता, बता। वो बात करो डॉक्टर साहब से। हाँ, कर बात। अरे पेशेंट अभी थोड़ी है। फिर कहाँ है? अभी हमारा बाबूजी उठागा, केला खाएगा, केला खाने के बाद बीमार होएगा, उसका बाद तमार उनको इलाज करना है। यार, मुझे ऐसा बताता, मैं कहीं और भी जाना था, हो के आ जाता। जब तक रुको, नहीं, नहीं, बाबूजी उठने वाला है, रुक। छोट्या, ये बहना भी एक ही रोने वाली। रुक, रुक। एक काम कर, तू इनसे बात कर ले, समझई दे इनका, है नी? हाँ, सब चल लो। अरे, रुको, रुको। रुको, रुको, रुको। अभी बाबूजी सोए हुए हैं, अभी बाबूजी उठेंगे, फिर केले खाएंगे, फिर बीमार होंगे, और फिर डॉक्टर भी आ गया, वो डॉक्टर चेक करेगा, फिर डॉक्टर से नहीं बचेंगे बाबूजी, उसके बाद आपको रोना चालू करना जब बाबूजी मर जाएंगे। घोड़ी पे होके सवार, चला है दूल्हा यार, कमरिया में बांधे। यार रुकिए, रुकिए, क्या कर रहे हो यार? क्या हुआ भाई साहब? अरे तुम मैयत में आए हो यार, शादी में थोड़ी ना आए हो। सॉरी, सॉरी यार भाई, सॉरी। रघुपति राघव राजा। क्या हुआ भाई? अरे अभी थोड़ी बजाना है। फिर कब बजाना है? अरे अभी तो हमारे बाबूजी उठेंगे, केले खाएंगे, केले खाने के बाद बीमार होंगे, उसके बाद में डॉक्टर साहब को बुलाया है, वो चेकअप करेंगे, उनसे हमारे बाबूजी नहीं बचेंगे, हमको यकीन है। उसके बाद में वो लेडीजों को बुलाया है, वो रोएंगी, उसके बाद तुम्हारो काम है। अभी थोड़ी गए, अभी रुको। ठीक है, रुको भाई अभी। साहब, ठीक। चलो रे भाव, आओ, आ जाओ, किसकी गंजी बनाना है? चलो, ये लगा ली ब्लेड, हो जाओ तैयार। सेन साहब रुको, अबी कईं बाबूजी उठा नहीं है, सुता है। हाँ। अभी बाबूजी उठेगा, केला खाएगा, उका बाद बीमार होएगा, फिर डॉक्टर साहब चेक करेगा, फिर डॉक्टर साहब से बाबूजी नहीं बचेगा, उका बाद में रोने वाली है, वी रोवेगी, फिर बैंड बाजा है अपना कन तो मसाण ली जाएगा और फिर गंजी बनाएगा। तो भाई साहब, कब तक तुम्हारे पिताजी उठेंगे यार? मैंने किसी पेशेंट को बोतल लगाई, मुझे वहां भी जाना है यार। भैया, हमें दूसरी जगह भी रोने जाना है। अरे, म्हाके उन्ना नातरा में बैंड बजाणो है यार। भैया, कितनी देर लगेगी यार? अरे, दो तीन का बैठे ना यार दुकान पे, कदे मरेगा न कईं होवेगो, म्हाके समझ में नहीं आई री। अरे दादा ना, रुकियो, रुकियो थोड़ी देर तो, कईं की जल्दी है इतरी? अभी हमारा बाबूजी उठेगा, केला खाएगा, केला खाने का बाद बीमार होएगा, उका बाद ना डॉक्टर को काम है। फिर ना डॉक्टर से हमारा बाबूजी नहीं संभलेगा, हमारा पूरा भरोसा है। उका बाद में ये जो बहना रोने वाली बुलाई है, ये बहना रोवेगी। उका बाद में ना बैंड वाला भैया को काम है मसाणा तक लीन जाना को। उका बाद में ना सेन साहब को काम है सबकी गंजी बनाना को। रुको इतनी देर, थोड़ी देर, बाबूजी उठने वाला है हमारा। उठ जा रे, उठ जा रे बाबा। उठ जा। उठ जा। उठ जा रे डॉक्टर। बाबूजी उठ गए, मैं इलाज कर देता हूँ, जल्दी से जाता हूँ मेरे को। ओ बेना, देखी न आवजो, वो रास्ता में एक कालो टेगड़ो हड़क्यो ही गयो है, वो भमोड़ी नी लई तमारे। ओ बेना, चप्पल ना देखी देखी न पेरजो, वो बदलई नी जाए, म्हारी 300 की लईन दी है कालज म्हारा लाड़ा ने। ओ बेन। बाबूजी, बाबूजी, कां चलिया? रघुपति राघव राजा राम पतित। हो गए तैयार ग्राहक, बाबूजी उठ गए। अरे ब्लेड व्लेड लगा लो यार। कई हो? आया? बाबूजी, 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 बाबूजी। लो, केला खाओ, केला खाओ, केला खाओ। हमने कहा था ना, इंदौर जाओ, केला लो, जो केला लाया। केला खाओ। ये कुण है? अरे यार, अरे, फिर आज बात कर दी तुमने। तमने तो कियो थो? तुमने सवेर कईं बताया था हमारे कि एक काम में चार काम। तो फिर तुम केला खाओगा, फिर, हाँ, बीमार होगा, हाँ। तो डॉक्टर लाया। हाँ। तब उससे नहीं बचोगा। हाँ। तो फिर हम रोने वाली बई लाया। हाँ। फिर उका बाद में मसाना तक ले जाना का बैंड बाजा नहीं चाहेगा? हाँ। फिर अब गंजा सारू नाई चाहोगे, वो भी रेडी बैठो। हाँ। ठीक है, हमने एक काम में चार काम। अरे, तुम्हारा अग्गा बढ़ने का चार काम बताया था कि मकान में। सो जाओ, सो जाओ, मैं इलाज कर देता हूँ आपका, काका, इलाज कर देता हूँ जल्दी से। मेरे को हुआ क्या? अरे काका, मुझे बुला, काका। क्या करेगा तू? अरे बाबूजी, बाबूजी, कां चलिया गया हो। कईं है, कईं है? अरे, हमको बजाना को बुलाया नी, दादा। अरे, हो, थारा बाजो। अरे, बाहर निकल रहा। लो दादाजी, दाढ़ी बना लो, तुम तो बनाओ, तुम तो बनाओ। ओ, थारी दाढ़ी। ए, ना, ना, छोटा, ए, ना, अरे बाबूजी का कईं को देख तो सही। अरे बाबूजी, अरे बाबूजी कईं कियो तुम्हारे? अरे बाबूजी के केले आई गया, अरे मारी क्यों रे, हमने करियो कईं? हमारी गलती कईं, बाबूजी, बताओ नी यार।